Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na pāpā, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? ʻO vau, ʻo Tami Pahiʻu. Tōʻu iʻoa. Hānauhia vau matahiti 55, 13 nō Fepuare. Hānauhia tātahi niʻa i te one e Teviro. Nā tō mātou māmā. E paʻari vau i ʻō nei. ʻŌ nei vau i te piritōmoahia. Tanuhia tōʻu pito nā mua i ʻō nei. Tanuhia tōʻu pūfenua. Piritōmoa i ʻō nei. E haʻaipoipo tōʻu vahine i ʻō nei, fānau te vahine, tamariʻi i ʻō nei. Teie nei, ʻia taiʻo na tāua mai te reira matahiti e tae mai teie matahiti, e hia roa rā matahiti teie nei? 64. 64 matahiti. Te uira. E aha te ʻāʻamu o teie vāhi nō ʻOutumaoro nei? Teie vāhi, ʻeʻere ʻo ʻOutumaoro teie. Teie ʻo Tuna. Rā e ia, parauhia ʻo Tuna. Teie fenua. Teie ʻoaʻe mai, parauhia ʻo Ati Iʻo. E Ati Iʻo nei a Teivi. Teie fenua tō mātou. Parauhia ʻo Teiviroa. Nō terā e ia terā mai, teie parau, teie fenua. Tuna. Mea roa roa atu paraparau, e pohe ai tā tāhoro. Teie fenua tō tātou, parauhia ʻo Tuna, tō te pohera te ʻanimara, parauhia ʻo na Tuna iti e, nō te mea ʻoto te nūnaʻa o te fenua, i tō rātou ʻaito, tō rātou e atua, e atua paʻi terā Puna, Tuna. Te pohera, parauhia rātou, ʻauē pohe ʻo Tuna iti e, te roa e nā ʻoe Māui, nā Māui hara mai te pārahi. I pohe terā ʻanimara. Parauhia terā vāhi ʻoaʻe mai, Atipuhi. Mātāmua, nā mua atu ia Atipuhi, Taravari. E raro ʻahu atu te vai ʻahu terā, te iʻo, te varivari. E pārahi terā ʻanimara roto i te vari. Terā ʻanimara e toru tōna ʻōmiʻi. Terā e fenua parauhia ʻo Teviro Potohoʻe. Teviro Piti. E toru tōna tino. Te tohe, terā e ava e tei. Te tohe o terā ʻanimara. Te tei pae ʻau noa, parauhia te tei paʻina. E terā pae ʻōmuʻa, te tei paʻina tō te ʻoa. Ki ʻō pō na, e faʻaroʻo te taʻata paʻina i te aʻa. Mea, ʻaita rā e vetu. E rē te miti ai te tahi. E, terā e ʻanimara. I pohe ra tō ʻanimara, e riro tō te vāhi tō parahi o Tuna iti, Tuna iti e. E riro Tuna iti. ʻO Tuna te iʻoa o te vāhi. ʻO te mea te parau tā ʻo Tuna, i tōna faʻaea nō i ʻō nei. Haka tā poro mō hai te vera terā e ia, ʻo Tuna te iʻoa. E tā mea te parau nō rātou, nō terā parau. Tuna. E maori ʻoe, e aha te matahiti i taui ai i te iʻoa, te aha e topahia mai ʻOutumaoro? ʻAita. ʻAita. Terā rā vāhi, tā hai terā mau, te reira tā Peresideni Makokā. Terā vāhi mātāmua parauhia ʻo Hitimanu. I ʻō terā manu, tiʻa ia tā parauhia manu, parauhia tā manu ʻura. I ʻō na tiʻa i te vārua, ʻia tae mai te vārua i niʻa i te taʻata, e rohe ʻōna, ʻāvaʻe. Parauhia paʻi rā terā vārua e vārua ʻino. ʻAita vārua ʻino. Taʻata rā te parau. E teie vāhi, parauhia ʻo Hitimanu. Muri iho, pohepohe rā te taʻata matahiti 1918. Pohepohe paʻi te maʻi pāniora, ā. Hiʻo pāniora. Pohepohe rā te taʻata paʻari i ʻō nei, ʻa pohe i ʻō, roa e pau mātou, tāpuʻe i te repo. Pohe atu i terā tāpuʻeraʻa repo. E riro te moʻe ra Hitimanu. Hara mai terā mā tāpuʻeraʻa repo. Matahiti 1918. Tae mai nei matahiti tauatini ono ʻahuru mā vaʻu. Taui ai te iʻoa Hitimanu, nā Obit. E oho terā. E te matahiti mai nei, e vaʻu ā terā parau. Te matahiti mai nei, 2018, e vaʻu noa ia terā parau. Taui ā te iʻoa. Vairaʻi. E rā Vairaʻi terā, rā Vairaʻi uta. E te vera te mau taʻata haere mai paraparau, haere parau ia Roni taui te iʻoa. Pāhoʻi tōna o mea hoa, e tā hoa mea o West e te fifihia. E tā, West ono terā iʻoa. Tōna e fifi te hama, terā ati tōna. Te tāvana hoʻi terā vāhi tō mātou, o e tāvana tō mai, vahine, mai te. O haru e tō, o parau tō i ona. Ko e parau faʻaora terā iʻoa. Nō te mea terā iʻoa e paʻi nō ʻō nei. Nō rāpae. Pāpā Timi, teie paʻi faʻanahoraʻa e ravehia ra i roto ia ʻoutou, te feiā paʻari e vai ra paʻi i teie mahana, e tae noa atu i te uʻi ʻāpī, e aha tō ʻoe manaʻo, teie faʻanahoraʻa? Mea maitaʻi roa. E hora atu ʻoe i te haere mai i te tāraparau, e pāpaʻi e tuʻu i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa tamariʻi, vai noa ā tāua parau, ʻia ʻoe paraparau noa mai terā. ʻEita e hara. ʻEita te parau vai noa. Parau-noa-hia e taʻata ʻOutumaoro, e ʻOutumaoro taʻata. Terā ʻōtuʻe bele, haere roa terā ʻōtuʻe, mea o bit, mea nā bit komba, faʻahoʻi mai roto. I parauhia terā ʻOutumaoro. ʻIa haere mai te taʻata nā ʻō mai ʻunei nei. Nā hea mai ʻoe, nā ʻOutumaoro. Terā haere parau ia ra. ʻOutumaoro. Nā reira haere taʻata i ʻō mai. Nā hea mai ʻoe, nā ʻOutumaoro mai. Oro haere terā parau, taʻata o te vai, ʻOutumaoro. Terā te moʻe, rā te moʻe, ʻua tupuna. Terā moʻe, terā pae, haere mai ʻunei. Nā rātou terā moʻe, ʻua haʻamau. Manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoe, Timi? Tōʻu manaʻo whaitito. E rave terā mau paraparau, tuʻu i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa te uʻi ʻāpī. Tāʻu atoʻa, tāʻu atoʻa tamariʻi. E tāʻu atoʻa mau moʻotua. Nō te mea haʻapiʻi vau mai terā i te tau a muri. Nā ʻoe tuʻu i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Terā. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.